कहे कि ज्ञान बढ़े गुणवान की संगत, ध्यान बढ़े तपसी संग कीना। मोह बढ़े परिवार की संगत, तो काम बढ़े त्रिया संग कीना। अच्छे आदमी कने बैठे तो बिने अच्छी शिक्षा मिले, और अच्छो ज्ञानी वे तो दो कड़ी आपणे देवे तो बिनूं आपणे रस्तो मिले। ज्ञान बढ़े गुणवान की संगत, ध्यान बढ़े तपसी संग कीना। जो संत महात्मा है बे जको परमात्मा को विनती करे और भगवान को अरदास करे, बे माला फेरे, बित्ती आपां नहीं फेर सकां। पण अलबत्ता आपां संगत करां तो कुछ आपां ने फल मिले। या बांरो आशीर्वाद है, आपणे साथ में बणियो रेवे तो भगवान भलो हीज करे। ज्ञान बढ़े गुणवान की संगत, ध्यान बढ़े तपसी संग कीना, मोह बढ़े परिवार की संगत, काम बढ़े तिरिया संग कीना। घर में स्त्री धंधो करे, बित्तो धंधो कोई नहीं करे। अब पहली री बात है कि जनक नगरी, जहाँ राजा जनक राज करे, राजा जनकपुरी रे माई राजा साहब, आ राजा जनक राज करे। और जनक राजा ने एक दिन सूता रात री टेम में और नींद में एक सपनो आयो। हमेशा हर जो जीव है, बिने एक सपनो आया करे। सपना में कदी आपणो जीव शहर में जावे, कदी गांव गांवतरे, जो मन में वे बी हिसाब हूँ वो हंसो उड़तो रहे। और संसार है वो एक सपना स्वरूपी है। आपणो जीवन है वो एक सपनो है। रात री टाइम एक छोटो सपनो है और ओ है आपणो एक बड़ो सपनो। तो राजा जनक ने बड़ो भारी एक सपनो आयो और बी सपना रे माई के देखे, प्रथम रे माई राजा मोटो एक हाथी, वो जंगल रे माई रेवे। हाथी तो पहाड़ां में रेवे, उण टेम रे माई एक चिट्ठी, यानी बा कीड़ी। अब वा कीड़ी कांई करे, बी हाथी ने खावे, हाथी ने खावे। और राजा जनक ने सपनो आयोड़ो और सपना में वो देखी। राजा साहब देखे, मन में बड़ो भारी अचंभो करे। राजा देन बोलियो कि ओ हाथी, और हाथी ने आ चिट्ठी काटे। अब विने देखता देखता अर देखता देखता बी हाथी ने तो बा चिट्ठी खाई गई। अब हाथी ने पूरा ने ज बा निगल गिवी। राजा बड़ो भारी अफसोस करियो, मन में विचार करियो, आ कीड़ी छोटी, अरे केवत में के फलाणो के हाथी समान, और हाथी समान है बी हाथी ने या तो निगल गई। दूसरे नंबर में और बठूं विचार करे, आगे जावे, सपना रे माई नींद में वो मन आगे विचार करे। आगले पहाड़े कांई वे, एक सरोवर, सरोवर जिण जगह बिना पाणी और मंछियां खेले। मन में विचार करे कि बिना पाणी मंछियां खेले। अब उण टेम रे माई राजा विचार कर और भळे वो मन आगे रवाने वे। आगले पहाड़ एक तळाव, तळाव सूखा, बिल्कुल माई छा बूंद ही पाणी नहीं। जिण जगह तळाव रे माई जळ री लहरां ऑटोमेटिक बे चाले। सपना में विचार करे, राजा कियो आ कैड़ी रामलीला, कोई चीज ही नहीं है। अर तळाव ही दीसे, तळाव ही सूखो और माई जळ री लहरां चाले। अब राजा मन में विचार करे और करता करता एकदम जजकन बैठा हुया। राजा साहब बैठा होता पाण मन में विचार करे कि एड़ो के मामलो बणियो कि प्रथम रे माई तो हाथी, एक कीड़ी ना आवे, एक चोट लागे तो कीड़ी खत्म हो जावे, बा चींटी पूरी पूरी बिना हाथी ने गिट जावे। दूजे नंबर में सरोवर वे और तलाव वे, और जिन जगह तलाव है, तलाव सूखो है, जल नी, मांई लहरां पाणी री चाले। तीसरे नंबर में सरोवर है और बिना पाणी मछलियां खेले। राजा रे समझ में नहीं आई, पूरी रात जागता रिया। सुबह दिन उगो, पो फाटी, पगड़ा भया र जागी जिया जून। उठो कंवर छत्रपति, दो चिड़ियां ने चून। राजा साहब सुबह री टेम रे मांई आपरी बैठक और सभा बुलाई। अच्छा ज्ञानी पुरुष हुता, बे लोगां ने बे राजा साहब बी जगह बुलावता। महा मोटा पंडित, अच्छा मतलब ज्ञानी ऋषि मुनि, सबां ने राजा साहब निमतो दे आपरे कचेड़ी बुलाया। राजा साहब जनक रे दरबार रे मांई सभी बे पधारिया। राजा साहब ऊभा ऊभा विचार करे, देखी सबां ने पूछ्यो देन बोलियो, रे राते एक बड़ो भारी मने सपनो आयो, और बी सपना में हाथी हो और हाथी ने बा कीड़ी निगले, यानी चींटी वे, बा चींटी मतलब इन हाथी ने खावे। अब उन टेम रे मांई और दूसरो सवाल है मेरो, तलाव जको सूखो, बिन मांई बूंद ही पाणी नहीं, तलाव सूखो और जल री लहरां चाले। तीसरे नंबर सरोवर बिना पाणी और मछियां खेले। बड़ो भारी मन में अचुंबो आयो, और अगर इनो कोई उत्तर देवे तो बिने आपां गुरु मानां। अब ई टाइम रे मांई सभा पूरी बैठी, सभा रे आगे बात करे, बिगर कोई चीज रो पतो नहीं वे तो वो उत्तर देणो किसी हाथ में नहीं वे। और कोई बस रो होदो नहीं वे। जको ज्ञान वे, ज्ञान अपरंपार है। आ कह दे कि भाई मैं पूरो ज्ञान जाणू तो कोई ने भी पूरो ज्ञान नहीं आवे। ज्ञान है ओ ही मतलब जितो आप कने है बितो ही काम आवे। अब सबां ने बे प्रश्न पूछे तो उत्तर एक ने ही आवे नहीं। राजा जनक आवाज लगावे, एक आवाज, दूजी, तीजी, और जिन टेम रे मांई अष्टावक्र जी अर बी राजा साहब री सभा में बे बैठा, सब सुणे, एक ही नहीं बोले। 5, 10, 15 मिनट टाइम हुई और अष्टावक्र जी बैठा हुआ। बैठा हुता पण दुनिया जको जिता भी बे बैठा विद्वान, अष्टावक्र जी रो वो जो शरीर आठ जगह संधियोड़ो, बी हिसाब रो शरीर बणियोड़ो। अब वो शरीर ने देख और लोग बे हंसे। तो हमेशा भगवान परमात्मा केवे कि एक तो किसी को शरीर, केड़ो भी कलर, कोई भी कमी वे, और पराया ने देख न कदी नहीं हंसणो। भगवान केवे ओ शरीर है, वो तो एक माटी है, इंगे वास्ते के हंसे। मांई गुण देखणा, मांई आत्मा केहड़ी है, बिंगो विचार करणो, विचार कर और पछे बाद रे में बिने आव आदर देणो। अब बे अष्टावक्र जी राजा जनक ने उत्तर देवे और उत्तर देवण वास्ते बे खड़ा हुआ और सब दुनिया हंसण लागी। अच्छा अच्छा विद्वान बे मन में विचार करे, अष्टावक्र जी ने देखे ने हंसे। जनक राजा देन बोलियो, बोलो अष्टावक्र जी, आप म्हारे प्रश्न रो उत्तर दो। कि बिल्कुल राजन, मैं आपरो जो प्रश्न है, बी प्रश्न रो उत्तर दूं। जेड़ो मैं जाणू, बेड़ो आपने प्रश्न रो उत्तर मिलेगा। अब सभी देखे और अष्टावक्र जी ने, मतलब राजा जनक पूछे और अष्टावक्र जी बात बतावे। अष्टावक्र जी देन बोलियो, राजन, आपको जो सपना आया, रात री टेम नींद लेवां और नींद में सपन तो आवे ही है। और आप सपना में हाथी देखियो और वा चींटी, जो कीड़ी, बा हाथी ने निंगले। तो ओ संसार है हाथी समान है। इन संसार रे में जको पूरो संसार सागर एक हाथी रे समान है। और आपणी जो आत्मा है, आत्मा में है सूक्ष्म, सूक्ष्म रूपी शरीर है, आत्मा है, और आत्मा है वो ही एक परमात्मा है। अगर आत्मा ने ठा है कि ओ संसार है, और आत्मा मतलब भगवान नूं मिले और भगवान प्रति जीव वे, भगवान री डोर लगावे अर आपरा तापरा में हमजे, दया धर्म वे, दया धर्म रो मूल है, पाप मूल अभिमान। तुलसी दया नी छोड़िए जब लग घट में प्राण। आत्मा जे परमात्मा मिले अर परमात्मा री डोरी राखे अर इ संसार में आवे अर बड़ो वे, उण टेम ध्यान वे के भाई आपां चालां और कोई जीव आगे आवे पगां में, कीड़ी मकोड़ी आवे तो ई आपणो जीव मन में विचार आवे के भाई कीड़ी रे माथे पग लागो तो बापड़ी मर जाला। भाई भगवान रो भै लागे, भगवान रो डर बण जावे। धन पशु वेर उजाड़ करे, खेतर में कुछ भी वो धान खावे, पण आत्मा ने हंको भगवान रो के नहीं, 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 आपां ई गऊ माता ने कुछ नहीं कवां। आपरे लिखियोड़ो ही खावे, आपणो नी खावे। पण वो केवे कि वो जको आत्मा सूक्ष्म वे, सूक्ष्म रूपी वे, भगवान नूं प्रीत वे, भगवान री माला फेरे, भगवान ने जाणे, जण बा आत्मा एक मतलब कीड़ी समान वे। और वो संसार है, वो एक हाथी समान है। तो कीड़ी है पूरे संसार ने निगले तो किण हिसाब निगले? बा भगवान री माला फेरे, दया राखे और जीवां ने बचावे। वनस्पति है बिने भी मतलब रक्षा राखे, भगवान प्रति प्रेम राखे तो इ संसार में बा आत्मा है तो बा सूक्ष्म शरीर मतलब सबने निगल जावे। अब उण टेम रे मांई राजा जनक ने आप और बे ज्ञान दियो अष्टावक्र जी के राजा साहब, जको भगवान री माला फेरे, भगवान ने पछाणे, बी जीव रे मांई कदी फोड़ो नी पड़े। अब संसार सागर है, इण में तो भगवान आपां ने अठे भेज तो देवे, बच्चो जलमतांई कहवे वचन वाई, वचन वाई। बेमाता माने घड़ी की बात तो बाड़ में पड़ गई। अब वो भगवान ने गिणे और कोई मिनख ने गिणे। अब वो बड़ो वेर, बड़ो होते ही वो तो कमावण में लाग जा, फेर बाद रे मांई घाल राबड़ी जाई डांगरा और घाल राबड़ी जाई डांगरा। ने मिनखां में जावे, ने कोई मिनखां अच्छी संगत करे, ने कोई भगवान रे सत्संग में जावे, ने कोई दान पुण्य करे। अगर कोई दान पुण्य करतो वे तो बिण में राख में होठ पटके ज्यूं पीछे बैठो गबीर टेक हाडी बारह दे परो लारे। अबे नीठ तो कोई बात बांधे, अर ओ आवे जो बचीड़ मेल पर अगला ने बिखेर जातो रे। तो हमेशा संसार 84 जूया जूणी भुगते, जण एकरो मनुष्य शरीर मिले, मनुष्य शरीर मिलता ही भगवान ने ओळखो। और जो मतलब गुरु है, आपां ने जको शिक्षा देवे, चाहे भलांई स्कूल में जावां उण टाइम गुरुजी आपां ने पढ़ावे, कको पढ़ कलेक्टर बणावे, कको पढ़ भारत रो प्रधानमंत्री बणे, तो शिक्षा ही गुरु ही मिले। ज्ञान बढ़े गुणवान की संगत, गुणी आदमी कने वे तो दो कड़ी आपां ने ज्ञान री मिले। अब उण टाइम रे मांई अष्टावक्र जी बोले कि राजा जनक, ओ आत्मा है वो ही परमात्मा है, और हाथी है तो हाथी समान ओ संसार है। अब उण टाइम रे मांई राजा साहब ने पहले प्रश्न रो उत्तर ला दियो। भाई मने विचार आयगो कि बिल्कुल ही सत्यपण है। और आत्मा भगवान नूं प्रीत राखे तो बिने भलो ही हुवे और कदी फोड़ो नी पड़े। पण गुरुजी, आप बताओ कि दूसरे नंबर में सपना में मैं देख्यो तळाव, और तळाव सूखो, जिणमें कोई पाणी नहीं बूंद ई। तळाव सूखा और जिणमें जल री लहरां चाले। ओ कैड़ो गुरुजी अचूंबो। अब पहलो जको प्रश्न बतायो आत्मा रो, उण टेम आत्मा रे, उण टेम रे मांई एक दूहो कहवे, वेद में कहवे, ईश्वर अंश जीव अविनाशी। भगवान प्रति बिणो जीव रेवे, ओ तो एक मोह जाळ है। आणा और जाणा, जलमणा, मरणा, और मोह जाळ है, बेटा है, पोता है, परिवार है, भाई है, बंधु है, सब साथ रा है। आपणो शरीर नहीं है, हमेशा जीव एकलो आवे और एकलो ही वो पाछो जावे। जसवंत सिंह जी ने ज्ञान हुयो के जसु धर कोडाविया माल बिराणा हाथ, खादा सो उबरिया जसु दीना चाले साथ। जसु नगारा कूच का बाजत है दिन रैण, ऊठ चलेगा मानवी जरा पीठ रहेगा बैण। ओ जीव जावे बिने लारे शोभा रहे। जसु हाथ खंगोल ले बहती नदियां नीर, ओ हंसो नी आवसी जसु इण सरवर री तीर। तो संसार है और जीव भगवान नु प्रीति रखे तो बिने भगवान बेड़ा पार कर दे। अब वो दूसरो जको प्रश्न है, बिंगे मांय राजा जनक बोले के गुरुजी, तालाब है सूखो और मांय जल नहीं है, तो भी मतलब लहरां पाणी री उठे, जल री लहरां उठे, सूखो तलाव, आ एक बड़ी अचूंभा री बात। अब उण टेम रे मांय गुरुदेव बोले के राजा साहब, जको ढोंगी वे और दिखावटी, मतलब ज्ञान देने वाला, वो बड़ो भारी, वो ढोंगी वे, वो अच्छो ज्ञान देवे, वो अच्छो सब कुछ करे, आखिर रे मांय बिनी पोल निकले। क्योंकि जको ज्ञान देवे के कुछ आप में भी मतलब सुधार होना चाहिए। पूरो ज्ञान दूजा ने देवे कि भाई आपां ने यूं करनो, यूं करनो, पण पहली आपां ने ध्यान तो करनो चाहिए कि आपां ने अंधेरो कितो है। संसार सागर है, इण मांय वे तो भलो करणो, बुरो कदी नी करणो। और ज्ञान देवे उण टेम रे में आप खुद सुधरणो चाहिजे। आपां कहवां भाई नित नेम होणा चाहिजे, इतना ही होणा चाहिजे, तो कुछ आपण में भी नित नेम करणा। आत्मा है, ये आत्मा रे मांय कितो सुधार वे, नशो है, पतो है, जो कुछ भी कोई आदत वे, कुआदत वे, बिनो सुधार करनो चाहिए। और तीसरे नंबर बोले कि भाई बिना पाणी मंछली सरोवर मांय खेले, पाणी कोनी ने वे मंछियां जीवती मतलब खेले। अब उण टेम रे में अष्टावक्र जी बोले कि राजा साहब, संसार है, संसार रूपी एक माया रूपी ओ संसार है। आपणो जीव है, आवे उण टेम रे में यो तलाव है बड़ो मोटो, और संसार एक तलाव स्वरूपी है, सरोवर स्वरूपी, और जीव एक मंछी समान है। अब अठे आवे, आवते ही मतलब वो माया रूपी जीव भी माया में लाग जावे, भगवान हूँ जीव टूट जावे और माया प्रति लाग जावे। फेर बाद रे में घर गृहस्थी में लाग जा, बड़ो बच्चो वे के भाई इने ब्याह करनो है, अब दो पग रा इने चार पग बनावना है, चार पग होते ही देन बोलियो के भाई आपने आगे परिवार चालनो, तो म्हारे बेटा वे पोता वे आगे परिवार बढ़े। हमेशा भगवान केवे रे के जग मांय थे और परमात्मा ने याद करनो, पण वो तो भगवान ने भूल जावे। हमेशा मलमूत्र और एक कष्ट पीड़ा जिती आवे, जिता आपरा मतलब बिने विधि विधान नी भवे, बिन कारण शरीर रे मांय दुख दिया पड़े। आदमी ने सुख दुख ही वो बिन प्रकार सूं मिले। सुख संपत्ति मिले तो आपां परमात्मा हूँ डोरी राखो, भगवान प्रति विश्वास करो। विश्वास वे तो विश्वास हूँ खेती पाके, विश्वास हूँ ईंडा पाके। अगर विश्वास भगवान हूँ नी करां तो बा खेती ईंडा नी पाके। जनक राजा साहब जनक, और संसार है वो एक सरोवर समान है, और जीव है वो एक मंछी समान है। अब वो माया में जीव लाग जावे और आखिर में वो जीव पाछो माया माया करते ही समाप्त हो जावे। और ज्यादा मलमूत्र में प्रेम नी होणो चाहिए। हमेशा भगवान रे वास्ते टेम काढ़णी और जड़ो वे जड़ो भलो करणो, बुरो कदी नी करणो। अब राजा जनक ने बड़ो भारी अच्छो ज्ञान हुयो और अष्टावक्र जी ने वे गुरु मानिया, बैठा राजपाट करिया।